Bundì fruts, bentornâts al nestri apontament cu lis storiis. Vuê us conti une gnove storie e o speri che us plasi. Ce disio simpri? Orelis viertis e voi sbarâts. Bon ascolt. Mê mari a fâs il marangon. Mê mari a fâs il marangon e ducj a la clamin la marangone. Jê a splane, a see, a incole, a inclaude. Cuant che i sucêt di fracassâsi un dêt cul martiel, a i sbrissin fûr peraulis che jo no pues tornâ a dîus. Tor sere, jo e jê si metìn tal jeton cûr cuintri cûr. E la mame mi lei une storiute, ma si indurmidìs simpri prin di me. Jo i gjavi vie i ocjâi e la bussi sul pic dal nâs. La mê mame e à un bon odôr di seadure. Gno pari al fâs la reclam e al è simpri ator pal marimont. Ma di sabide al dà une man a la mame, cussì al impie la radio a manete e al tache a sopressâ cjamesis, bregons e vistiduts. Intant che al cjante come un sfolmenât. Alore jo o sbrissi fûr di sot di taule di sopressâ e o scomenci a saltâ come un cangûr e o sbalci cussì adalt che mi somee di jessi deventade une pavee. Gno fradi grant al è un gjigant di plui di 3 metris. Jo mi rimpini su par une da lis sôs gjambis e mi fâs strissinâ fin in cusine. Là che lui al mangje pagnoconis come cjasaments, cun dentri ancje ton e cjocolate. A la mame i ven di butâ fûr, ma a mi no mi displasin. Mê sûr mezane e je une inmagadore, che cuant che e ven fûr da la sô cjamare, e à voi e cjavei di un altri colôr. No soi mai sigure di vê dome une sûr. A pene che jê no mi viôt, jo i entri di scuindon ta la sô cjamare e o sbisii framieç da la sô robe par cjatâ i siei colôrs e fâ une magjie ancje su la mê muse. Strie, dulà âstu platade la mê frute? A tache a berlâ la mame cuant che mi viôt. Mame, o soi jo, i dîs par cuietâle. Oh, mancul mâl, la mê frute, ce spac di fâmi cjapâ, a dîs jê e intant e smicje il voli al pai. Jo o soi Loreta e cumò o soi strache di contâ e o voi a zuiâ cul gno cjan Ugo. Eco fruts, ancje vuê e je stade contade la storie. O speri che us sedi plasude e si vedìn a la prossime. Mandi, mandi!